Mashi a lebele a bothokwa thatha mo losheeng. Bothokwa jwa go mo anngwisa ka lebele ke gore mashi ua ke go ja go go dula go le readily available. Ga he go reke. Gatshi mashi ua a na le rikota jothe je leshea le ri thokago. Mashi a lebele a thusa go sireleja batshwana malwetse ua a tshwana le letshololo jaaka ebile le le tshabela la batshwana. Mashi a lebele la bohelo a thusa go riha kgolagano ya mozari le motshwana e e gorisayo. Jaanong thotloejo ke gore bazari a he anngwise batshwana, especially ha motshwana a la tsholwa go ya go riha rikgweri ri le 6, 0 to 6 months. Go bothokwa thatha gore batshwana ba anngwe.